ลี้กลับเนาะ พ่อใหญ่นายเด้ พ่อใหญ่เขียวไปเบิ่ง หาลาวตายอยู่เถียงนาผู้เดียว ก็หาสุมไฟเอาเฟืองนำมันน่ะจูดถิ่มเนาะ มันจั่งอัน เจ้าจั่งบ่ได้คิดฮอด เวลาอันไปเห็นเถียงนายามใดก็สิขึ้นไปนั่งโมกไห้ใส่อันบันไดอยู่หั่นแหละ โอ้ย ชาติใดชาติใดเจ้าก็มาเป็นคู่เขาข้อยอีกเด้อ แม่นบ่ แบบนั้นบ่ เกิดภพใดชาติใดเจ้าก็มาเป็นคู่ครัวข้อยเด้อ ไห้ฮ้องโมก เฟียไปนำอันหมู่นั้นแหล้ว หม่องเตาไฟ หม่องนั่ง หม่องไปเลยเห็นด้ามบักจก ด้ามเสียมหยังก็ไห้นำ เอามากอดอยู่หั่น สิเป็นจั่งซั้นอยู่บ่กาว่า โอ้ สิเป็นอยู่ สิเป็นอยู่ หังบ่ปานนั้น ก็ยังว่ามาภาวนา ก็ให้มันทันตัวนี้ตัว ก็สิบ่ปานนั้นดอก แสดงว่าสิเป็นอยู่เด้ ยายสินเนาะ แล้วหม่องสุดท้าย บ่มีรอดจักคนนา ความตายนี่ บ่มีผู้ใดเหลือดอก คือว่าทำใจไว้นี่ แต่ตอนนี้เนาะ ที่ว่า อวิชชายะนี่ ตเววะ อเสสะ วิราคะ นิโรธานี่ ถ้าความรู้แจ้ง รู้แจ้งเข้าใจเห็นจริงในสิ่งที่ยินดีที่พอใจ โดยตา โดยหู โดยจมูก โดยลิ้น โดยกาย โดยใจ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และอารมณ์ต่างๆ ถ้าเฮารู้เท่าทันมันแล้ว ในคำว่าความยินดีพอใจตัวเดียวเท่านั้นแหละ นะ ความคิดนั้นย่อมบ่ก่อเกิด บ่แล่นไป เพราะเฮารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ก็ต้องดับไปเป็นธรรมดา บ่มีหยังเหลือจักอย่างอยู่แล้ว โลกนี้เป็นสุญญตา มันไกลเกินไปบ่ มันบ่ไกลเด้ มันอยู่นำเฮาเดี๋ยวนี้เด้ โลกนี้เป็นอนิจจา เป็นอนัตตา จั่งซี้ มันก็อยู่นำเฮานี่เด้ แต่ว่าเฮาสิลบความทรงจ ำ สัญญาในราคะ ราคะตัวเดียวเท่านั้น ราคะคือความยินดีพอใจ ยินดีพอใจในตา เจ้าคุ้นชินตา เจ้าก็อยากได้ผัวผู้เก่า แม่นบ่ อยากได้คือพ่อใหญ่นายนี่แหล้วนะ ในหูในเสียงเนาะ ชินในเสียงลาว คือเสียงลาวบ่ค่อยด่าปานใด กูก็อยากได้แบบนี้ เว้าหยังขึ้นก็บ่ปากก็ได้ ตา หู จมูก ลิ้น กาย อยากได้แบบนี้ อยากได้คนหุ่นแบบนี้เนาะ สัมผัสแบบนี้นะ อารมณ์ อวิชชาถูกเปิดเผยแล้ว ก็คือว่าเฮารู้เท่าทันความยินดีความพอใจตัวเดียวเท่านั้น ตัวเดียวนี่เด้ ผูกสัตว์ทั้งหลายไว้ อเสสะ ให้มันทันมันเด้ วิราคะนี่คือรู้ วินี่มาจากคำว่าวิปัสสนา ราคะนี่รู้แจ้งเห็นจริงในราคะที่มีอยู่กับตัวเรา ไม่เหลือเศษอันใด อเส สะ นี่เห็นบ่ อเสสะนี่ไม่เหลือเศษอันใดเด้ อเสสะวิราคะนิโรธา ถ้ามันบ่เหลือเศษแล้วมันก็ดับเบิด นิโรธก็แปลว่าดับ สังขาระนิโรโธ สังขารก็คือความคิดทั้งหลายที่ปรุงแต่งไป ก็ดับสืบต่อกันไป ตราบเท่าชาติชรามรณะ บ่หาแต่ไล่ไปเบิดดอก ดับให้มันทันความคิดเฮานี่เอง สังขารก็คือความคิด ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากความคิด มันสิมาเป็นรูปร่างตัวตนได้กับความคิด จักว่าล่ะ เพิ่นจึงเว้าตัวใหญ่มันไว้เลย อันในอภิสังขารใหญ่ คือเฮาสิเฮ็ดอันใดอันหนึ่ง คิดว่าอยากเฮ็ดเตียงจักอันเด้นี่ ความคิดเด้เป็นผู้คิดกะก่อนเนาะ แล้วก็วางรูปแผนแบบแปลนเอาไว้ แล้วก็ไปหาไม้หาหยังมาตัด แล้วก็จั่งมาเฮ็ดนั่น เกิดจากความคิดบ่ล่ะ เป็นจั่งซั้น เจ้าอยากได้อันนั้นอันนี้ เจ้าก็คิดเอาซะก่อน แล้วเจ้าจั่งเดินไปตามสิ่งที่เจ้าคิด นะ บัดนี้โดยเฮาสิดับ คือเฮาสิดับภพดับชาติของเฮา เฮาก็ต้อง ดับราคะ คือความยินดีความพอใจของเฮาตัวเดียวนั่นแหละ ดับทางตา รูปร่างหน้าตาแบบใดก็ซ่างเนาะ ตายทั้งเบิด บ่เที่ยงแท้ บ่แน่นอน สุดท้ายก็ต้องอนัตตา สูญสลายเสื่อมไป หูได้ยินเสียงแบบนั้นแบบนี้ก็สูญสลายผ่านไป เท่านั้น จมูก กลิ่นหยังก็ซ่าง บ่เที่ยงคือกัน ดับไปคือกัน กายแม้ก็กายเฮาเองก็ตาม กายเขาก็ตาม บ่เที่ยง บ่คงทน บ่ยืนนาน สูญสลาย ตายไป บ่ว่ากายเขา กายเฮา กายเฮา เฮาก็พอใจในกายเฮา บ่อยากให้มันเฒ่า มันก็เฒ่า มันก็ตาย กายเขาก็คือกัน บ่อยากจาก บ่อยากพลัดพราก แม่นคนเฮาบ่จากกันเป็น มันก็จากกันตาย แต่สุดท้ายแล้วแนวใดก็ซ่าง ความตายนั่นแหละ สิเป็นเครื่องเฮ็ดให้เฮาจาก แต่ว่าเฮาสิวิราคะได้บ่ ยังมีความพอใจ ยังสิอยากเป็นคือเก่าอยู่บ่ วิราคะนี่ตัดออก อเสสะนี่ไม่มีเศษ คือบ่มี คำว่าบ่มีเศษนี่ จากตา หู จมูก ลิ้น กาย ทั้งเบิดนั่นแหละ บ่มีเศษ อเสสะนี่คือไม่เหลือเศษ ไม่เหลือเศษนั้น นั่นเทียวทีเดียวเลยเด้ นั่นแหละ สังขาระนิโรโธ เฮ็ดจั่งใดสิบ่เหลือเศษ หยุดความคิด อยากได้ดังใจ นั่นแหละราคะก็ดี หยุดความคิดตัวนี้ เฮาสิคิดปรุงแต่งไป เฮาก็ สติจึงเป็นตัวคอยตักเตือน ตัวดักจับ ดักจิต ดักความคิด อย่ามึงคิดไป นั่นแหละ จั่งว่าฝึกไปเรื่อยๆ เฮาสิค่อยๆ เห็น ค่อยๆ รู้ ค่อยๆ จับมันได้เองดอก จับหยัง จับบ่ให้มันคิดนั่นแหละ แต่ละคนก็เลยหาวิธีในการฝึกหัดปฏิบัติทั้งหลาย เพิ่นว่ากรรมฐานทั้ง 40 อย่างเป็นแค่เครื่องให้ถึงความสงบอันสูงสุด คืออุเบกขานั่นน่ะ เป็นอารมณ์อันเป็นอุเบกขานั่นเอง มีค่าเสมอกันเบิดในกรรมฐาน 40 อย่าง ที่เพิ่นบอกวิธีแนะนำตามความพอใจของไผของมัน อนุสติ 10 กสิณ 10 อสุภะ 10 นะ อาหาเรปฏิกูลสัญญาหนึ่ง พรหมวิหารสี่ รูปฌานสี่ อรูปฌานสี่ มันก็สุดแค่ว่าเป็นผู้ทรงอารมณ์อันเป็นอุเบกขาเท่านั้นเอง ที่จริงก็ตัวนี้เด้ล่ะ สิเป็นตัวดักจับ ดักจับอยู่ในอารมณ์อันเป็นอุเบกขานี่ ให้รู้จักความว่าง ให้รู้จักความปล่อย รู้จักความวาง ทั้งๆ ที่ตาก็เห็น หูก็ได้ยิน เขาเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ บ่คิดไป บ่อยากไปแยกแยะ บ่อยากไปตัดสิน บ่อยากไปเฮ็ดให้มันถูกใจ นั่นแหละ ให้มันถูกราคะ ให้มันถูกความพอใจของเจ้าของเอง คนเฮาผิดกันก็ผิดความพอใจนั่นแหละ ถ้ามันบ่พอใจแล้วมันก็ผิดเท่านั้นแหละ บ่เป็นไปดังที่กูคิดไว้ บ่เป็นไปที่กูยึดไว้ บ่เป็นไปดังที่กูพอใจ บ่เป็นไปดังที่ฮู้ ที่เห็น ที่ได้ยิน ที่ได้ฟังมา ก็กล่าววาจา แสดงความเป็นตัวตนออกมา เมื่อแสดงความเป็นตัวตนออกมา คำว่าอัตตวาทุปาทาน อันนั้นแหละ การแสดงความเป็นตัวตนออกมาด้วยวาทะที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่น บอกให้ผู้อื่นรู้ว่าต้องยอมกูแบบนี้ เข้าใจว่าล่ะ ยอมกูแบบนี้ ผู้ใดเว้าหยังมาก็บ่ถืก ถ้ากูว่าบ่ถืกเนาะ นั่นนี่สิสวยสิงามหรือสิ จั่งใดก็ซ่าง ถ้าบ่ถืกที่กูพอใจก็สูผิดเบิดนั่นแหละ เข้าใจว่าล่ะ นั่นแหละ มันสิไปมีอิหยังมากมายเด้อ รู้เท่าทันในนี่ คำว่าสมาธิต่างๆ นานาสารพัดที่มีท่าทางลักษณะโดยการนั่ง อย่าเข้าใจว่าสมาธินี่แปลว่านั่ง แต่นั่นเป็นวิถีทางให้ถึงความสงบ สมาธิแท้จริงก็คือความตั้งมั่นในอารมณ์อันเป็นอุเบกขา หรือว่าตั้งมั่นในความสงบ สงบหยัง สงบจิต สงบความคิด บ่ให้มันแล่นไปกับเรื่องราวต่างๆ สารพัดที่ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจสัมผัส ในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และอย่าให้มันเข้ามาสู่อารมณ์ ถ้าเฮาดักความคิดไว้แล้ว มันก็บ่มีอารมณ์ตั๊ว มันก็บ่มีผัสสารมณ์ บ่มีธรรมารมณ์พร้อม มันก็ดับสูญสิ้นไปเบิดนั่นแหละ ไผสิปฏิบัติมาแบบใดก็ซ่าง รู้เห็นเป็นแบบใดก็ซ่าง อย่ายึดจักอย่าง แม้กระทั่งความเห็น มันสิเห็นจริง เห็นกันเดี๋ยวนี้ก็บ่ให้ยึดเด้นี่ สิไปว่าหยัง ภาษานิมิต ภาษาวับๆ แวมๆ ภาษาแค่ความขนลุกขนพองสยองเกล้า ความโยก ความสั่น ความอิ่ม ความเอิบ ความฮ้องไห้ สะอึกสะอื้น ปลื้มปีติในนิมิตต่างๆ แม้นแสงสว่าง แม้นรูปเปรต ผี ยักษ์ นาค ครุฑ คนธรรพ์ กุมภัณฑ์ เทวดา พระอินทร์ พระพรหม พระเพม หยังก็แล้ว หัวรางดอก แนวสั่น แม้กระทั่งการเห็นว่าพระพุทธเจ้ามาแสดงธรรมพุ้นน่ะ เข้าใจว่าล่ะ ก็ยังบ่ให้ยึดเด้ บ่ได้มาถือเป็นจริงเป็นจัง มาตั้งมั่น มายึดถือแล้วมาแสดงให้ผู้อื่นเห็นด้วย คล้อยตามเองเด้ ถ้าว่ามันบ่เห็นด้วย บ่คล้อยตามเจ้าของ มันสูน มันเป็นหยังจั่งสูน เนาะ มันพอใจเองจักก็ ถ้าขัดขวางกู กูบ่พอใจโลดแหละ แม่นจั่งซั้น ลงหม่องท้ายเดียวโลด มันยากดอก จักก็ล่ะ สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เข้าใจบ่ คำว่าสิ่งทั้งปวงนี่มันรวมเบิดเด้ นั่นแหละ บ่ควรสิยึดมั่นถือมั่น เป็นหยัง คือมันต้องวางทั้งเบิด เลยว่าบ่ให้ยึดมั่นถือมั่น ที่มีการมาเว้ากันนั่นนี่ก็เพียงแค่ว่าเป็นเนยยะ ให้เกิดความเข้าใจแค่นั้นเอง ให้เกิดความเข้าใจในการที่เจ้าของสิหาทางปล่อยวางได้นั่นเอง เกิดความเข้าใจ เข้าใจว่านี่รูปไม่เที่ยง ก็เลยเว้าออกมาซื่อ ๆ สัญญาไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยงเนาะ รูปไม่เที่ยง บ่พอเที่ยง เทื่อตะกี้เจ้าจ่อยคือผีนี่ เนาะ คือไม้เสียบผีแห้งจั่งๆ อยู่ หากะมาอ้วนอยู่นี่แหละ ก็ไม่เที่ยง เห็นว่านั่น รูปไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง ความจำทั้งหลายก็ไม่เที่ยง บ่สมควร นั่นแหละ สังขารไม่เที่ยง ความคิด รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณคือตัวรับรู้ความรู้สึก บ่แม่นว่าเฮาสิมีความสุข หรือว่าความอุ่นในร่างกายจั่งซั้นตลอดเด้ นี่เห็นบ่ มันไม่เที่ยง มันหนาว ตัวรับรู้ความรู้สึก คำว่าวิญญาณ บ่แม่นผี บ่แม่นเป็นโตข้างย่างเด้ อันนั้นพวกเอิ้นว่าอทิสสมานกายมั่ง จิตตภูตมั่ง เจตภูตมั่ง แล้วแต่สิว่าไป ว่าไปได้ก็ซ่างแม่งดอก ภาษาศัพท์มันเนาะ ง่ายๆ เด้อข้อย ก็สิ่งทั้งปวงบ่ควรยึดมั่นถือมั่นเว้ย แล้ววางให้เบิด รวยก็ตาย ทุกข์ก็ตาย แต่ว่าบ่ว่ารวย บ่ว่าทุกข์ บ่ว่าได้เรียนหนังสือ บ่ได้เรียนหนังสือก็ซ่าง ธรรมะของพระพุทธเจ้าสามารถที่เฮ็ดให้ทุกๆ คนที่เดินตามทางที่เพิ่นบัญญัติไว้ แสดงไว้แล้วนั่น พ้นทุกข์ได้ก็แล้วกันนา เข้าใจว่าล่ะ พอ